Saudara-saudara yang Tuhan Yesus sayang, kadang sebagai manusia, torang rasa paling hebat, paling kuat, paling pintar, deng bisa biking samua hal. Kong kalu samua itu ada pa torang, torang so lupa batarima kasi pa Tuhan Allah. Deng kadang, tong biking Tuhan sama deng jimat. Kalu perlu, tong pake, kalu tara perlu, tong simpang atau tong kasi biar. Dalam Injil Matius pasal 22 ayat 37, Yesus bilang pa orang-orang Yahudi aliran Farisi deng Saduki, "Kalu parenta yang paling penting itu, ngoni musti butul-butul sayang pa Tuhan Allah ngoni pe Tuhan. Ngoni musti sayang pa Dia lebe dari samua yang ngoni sayang. Deng ngoni lagi musti sayang pa Dia deng cara salalu inga pa Dia." Yesus bilang itu supaya dorang bole sadar deng apa yang dong biking. Dorang talalu fokus di hukum Taurat sampe lupa untuk butul-butul sayang pa Tuhan Allah. Firman Tuhan mo kase inga pa torang, kalu dalam torang pe situasi hidup mo susa atau kasanang, torang musti salalu inga pa Tuhan Allah deng cara selalu berdoa. Karna kalu mo lia, ada yang tara berdoa karna rasa tara ada masalah. Jadi, torang berdoa itu nanti ada masalah. Padahal Allah mau supaya torang salalu datang pa Dia dalam keadaan apapun. Saudara-saudara yang Tuhan Yesus sayang, torang sayang pa Tuhan Allah bukang hanya deng perasaan, tapi kase iko deng torang pe perbuatan. Karna deng bagitu, berarti torang so iko Tuhan Allah pe parenta. Allah mau torang kase sanang Tuhan Allah pe hati deng cara salalu inga pa Dia. Jadi, mari suda, biar torang tara ada masalah, me torang jang lupa pa Tuhan Allah. Tuhan Yesus berkati torang samua.